Iya. Mana tuan rumah? Banyak tuan rumah. Hah? Oh, iya. Waduh, memang meja. Mana tuan rumah yang ini? Tuan tanah, tuan tanah. Woi. Boleh. Selamat hari Minggu. Selamat. Terima kasih. Sehat? Sehat. Bapak Walupo. Oh. Masa tuan rumah? Woi. Sibuk. So makang ngana belum? Oh, udah saki. Makang jo, kalo udah saki. Wah, keras ni persiapan ini, no. Iya. Bapak ini. Duh, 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 duh. Bisa minta Pak Ade. Aduh, udah sagu bakar. Tahu goreng. Aduh. Lauk wango. Aduh, aduh, aduh. Banyak. Iya. Oh, iya. Ada, ada. Ada, ada. Apa? Ada apa? Apa ini dua? Tidak ada. Oh, apa? Buah apa ini? Apa itu nama? Buah beri, guys. Buah beri, guys. Buah beri. Nah, ada depe buah? Ada. Tapi perlu dicungkel. Oh, yang satu, yang satu. Ini dia, ini dia. Aduh. Nih, ambil dah. Pengen, pengen nih, pengen. Mana? Apa kita, Jay? Banyak depe buah ini. Ada loh. Ini. Mahiko i kite, maki terima kase semua bagi isie mau menyelamat ke suka dan bahaya kite melo-melo. Ore lai seng negeri u tempo si kite. Ati uwe suara se ini i kite seng nakatampung kapia su tampa dingangu Dari poho Damima Makawimbang. Su ralunge kai lai pia dari poho, Tobinisa Damima su wale ini, su ralungu kasesembokangu mangaise, lai su jamate kapa e, jamate Sialom Lenganeng. Ualingu ene su orase ini, ia mebera e salamate nesombang su pedarame dingangu malunsemahe si kite kebi. Jamate kekendagu Mawu, mahiko kite sengkapelekunaung masembau su pesamala kasesembokangu mangaise, pesamala kite su orase ini, tangkianeng ikekendage kelangu Tuang Pena Bulambae, tempone kekahusang. Mangaise jamate ikekendagu Mawu, malunsemahe. Tapi aku sama kite su orase ini, kite geng. Ualingu ene jamate kelehangan dumarisi. Kakui mesamala. Mahiko i kite memantug Mawu dingangu makitarima kase. Pakatumang ku naung dingangu dumai kite sematang kutang si Sie. Mahi manemba si Sie su ralungu kasasusi dingangu kasasana u naung. Watu kai Sie Ruatang dingangu kai i kite umate u kadeng e dingangu leatu. Tamate kite mengantari Mahi e sengkapebantug. Mahi esengka pebuntuan. Mentoro manalang kuaca. Sahe Mantuge su ralung Mawu Yesus Kristus, Datung Salamate. Mangaha ore manangsa si kite dingangu kawasang Rohke Susi, sampe salama-lamana. Amin. Kakendagu Ruata, kepentingan si kite. Mawu, ia e mapulu makitarima kase si Kau su taloarang manga wansa. U kai masaria kakendagu e sarang wari. Yohanes pasal ka-9, kite mebasa ayat ka-4. Pedariandi Buhu Yohanes pasal ka-9 ayat ka-4. Antara kite bedang ta mebasa hengetangu Mawu ini, mahiko kite mekaliomaneng. Daloe su Mawu nae su sorga. Su orase ini kami manga elangu manemba dingang memantug arengu, ore lai seng mebasa hengetang. Tua lagi ku dalungu naung dingangu endumang i kami kebi, tadeau makahengang bue apang itu kapulunu, watangeng i kami sukma ini. Su arengu Mawung kami Yesus Kristus. Yang dulu pasal ka-9 ayat ka-4. Hengetangu Mawu mebera kere. Kentalang bedang pia elo e, kite ini harus mekoa munarang Sie, limoloh si ia. Hebi sarung dumenta, ku sembeng tawe pia taumata sarang sengkatau. Kadang kama apa lu dari ini hengetangu Mawu dengan kemana salamate. Amin. Mangaise jamate ikekendagu Mawu kite jemaat ini nasi. Yang itu bawasang i kite buku Yohanes pasal ka-9 ayat ka-4. Ku orase kite su kawasang ini, tembolange mau bilang hebi su tembolange. Mangaise jamate ikekendagu Mawu. Su tuntungu manga gurang bedang doking tetaking. Elo isesseba lubanaho. Bilang semua su tempong hebi isesseba kalau lubang. Budanaho kai makawa tempong pekakiralang pai su kawasang Mawu dubandingan si kite. Manengkang tempong hebi semua suruh mana tu tanpa pemau mau munarang bisa diang mau. Dunia pebiahiku, apa erede akemu, mareta kareng girange, mawantu getah sine, mulaen saragaita. Sematang mapia sematang, aretang sogaene, nengelembong kawan tunggange. I kite manarima alamate Tuhan. Pakatumangko naung i kamene su Ruata, ku tatingangke tatempane mu pebawiahe sarung ne abake kite. Pakamai santinia alamate bou Mawu. Mawu mangalamate si kite bou orase ini sarang karengue. Amin. Uma utano ilang. Berikan suara pada iman-imanku. Su arengu Mawung kami Yesus Kristus, i kami manarima aseti ini. Amin. Dari Paulo su walengi salamate kite manarima hidup. Jadi kursi jo. Lalu saldo masih ada 909.000 untuk ini. Maka disepakati bahwa kita akan melaksanakan Natal untuk tahun 2026. Tidak apa-apa. Jadi, kesempatan hari ini, makakiwalo ko, kereapa kita mau buat Natal ini. I kite kumang arau menginung. Supaya bisa rang didia marau persiapane. Ada perwakilan semua tuh dari kelompok 1 sampai